My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi nou envite Msye Wavel Ramkalawan. Msye Ramkalawan pa bezwen okenn gran, gran entrodiksyon akoz nou tou nou konn li. E Msye Ramkalawan in deza partisip dan nou progranm avan. Wavel, byenveni. Mersi bokou, John. Wavel, mon premye kestyon. Ou'n antann, de trwa semenn pase, ki'n annan bokou keksoz ki'n ganny koze lo sa zafer Seychelles Airlines, kot dimoun vwar kot bann civil servants, well, pa apel sa napa, menm napa honesty about the way zot pe deal avek sa case. Ki pozisyon ou la? John, mon anvi premyerman dir ki tou sa ki arive dan sa pei, State House i konnen. E Msye Michel i konn tou keksoz ki pase dan sa pei. Letan ou fer en laplikasyon pour en biznes, i konnen. Letan en dimoun i al rod en plas travay, i konnen, akoz i bezwen ganny security clearance. Letan Msye Michel in vini dan son progranm En Moman avek Prezidan, in fer serten deklarasyon ki i pa konn isi, i pa konn laba, tousala i manti. Sa gouvernman i annan li en labitid koumsa. Letan ou anvi fer en keksoz, i ser ou. Aprezan, ou bezwen fer tou lezot kalite demars. Apre sa, li menm li, i larg ou. Letan i larg ou la, i ekspekte ou retourn kot li pour vin dir li mersi akoz li i en bon boug. E se egzakteman sa ki'n arive avek Seychelles Airlines. Zot in war ki pour dir i en bon prodwi ki pe ganny prezante. Zot in sey fer tou fason pour sere, akoz zot konnen ki pour dir sikse Seychelles Airlines pour montre ki mannyer Air Seychelles i annan serten defayans, akoz zot in bezwen taye pour al rod en strategic partner. Alor zot in sere, me letan zot pe ser Seychelles Airlines, se pa Seychelles Airlines zot pe sere, zot pe ser lendistri touris. E la aprezan, letan zot in dekouver ki pour dir bann Franse pe konplent e ki marse Franse pe tonbe, la, toudenkou, zot vini konman bann bon boug, zot anvi ki tou keksoz i ganny fer pour kontakte bann dimoun e tou, pour zot pas konman bon boug, Msye Michel pas konman en bon boug. Me nou konnen ki mannyer sa pei i marse. Mwan, mon zis demande ki, olye ser biznes, larg lanmen biznes. Seychelles Airlines ozordi ti devret pe anvole deza e ti devret pe anmenn Seselwa, Seselwa e etranze, touris, dan nou pei e an deor nou pei. Alor, mon espere ki sa bann parol ki zot in dir la, zot anvi pas pour bann bon boug, e alor, mon espere ki zot gard zot bann parol e ki tre byento, Msye Afif avek son lakonpannyen i ava kapab operational. Ok, ok. Msye Ramkalawan, ou konn byen ki sa size pansyon, sirtou bann size pansyon manm Lasanble, i toultan en size kontroversyel. La nou vwar ki annan en Seselwa, sitwayen, ki'n anmenn en case devan lakour lo sa menm size. Ki ou panse lo sa? John, sa size i pou toultan en size kontroversyel. Me la mon anvi dir ki Konstitisyon i pa nonm pansyon an relasyon avek okenn pozisyon konstitisyonnel eksepte Prezidan. Alor, an prensip, i pa zis bann manm Lasanble ki Konstitisyon pa fer referans avek pansyon. I manm Lasanble, minis, vis-prezidan, ziz e tou sa bann lezot pozisyon. Mon krwar ki i enportan ki i annan sa deba. I enportan ki Lakour Konstitisyonnel i regard sa size pansyon an liny avek Konstitisyon e donn en ruling pour ki enn fwa pour tou sa size i ava ganny sorted out. Me lo lot kote, mon ti ava kontan dir ki mwan, si ou demann mwan direkteman ki mon pozisyon, mon pou dir avek ou, mon krwar ki i annan en eleman ki manke dan tou sa bann lalwa ki konsern pansyon. E sa se en eleman laz. Mon krwar i ti pou enportan, si letan ti pe pas sa bann lalwa, e la mon pou dir ki lefe ki mwan osi mon ti dan Lasanble an 2007 letan sa lalwa ti pe pase, ozordi letan mon pe fer refleksyon mon war ki pou dir i annan en omisyon ki devret ganny rektifye, Fer rantre en eleman laz pour dir se pa, si ou'n servi de term, mon pa dakor avek servi zis en term, akoz mon krwar 5 an pour ganny en pansyon i tro pti, mon ti ava dir fer li vin 10 an. Absoliman parey en travayer ordiner. I bezwen travay 10 an pour li kapab kalifye pour en pansyon. Alors, en manm Lasanble, en minis, whoever, i ti devret kapab travay pour 10 an. E menm si i kalifye apre 10 an, parey en travayer ordiner, sa vedir ki letan i ganny, se pa 55 an, letan i ganny 60 an, oubyen letan i ganny 63 an, nenport ki laz ki nou ti ava sot, la i ti ava ganny son pansyon. Mon krwar ki se sa ki problenm, parski la, lalwa ki mannyer i ete, i vedir ki tou le 5 an, avek sak Lasanble, dan mon annan dimoun ki dan Lasanble pour 48 mwan, ou pour ganny ou bann zenn boug, ou pour ganny ou bann dimoun 25 an, ou pour ganny ou bann dimoun 30 an, bann dimoun 35 an, ki ankor annan tou lafors, ki pour vin bann pansyonner. E mwan, mon krwar ki se la ki fot, akoz nou annan en pei ki dir avek ou, si ou ganny en pozisyon konstitisyonnel, ou kapab vin en pansyonner byen zenn. E alor, se lo sa pwen. Fer rantre en eleman laz, e sa pwen i ava regle. Me selman mon anvi dir ki sa eleman pansyon, pa Sesel ki'n envante. Sa eleman en manm parlman, oubyen en ansyen minis, oubyen en ziz, i ganny en pansyon. Sa se bann pratik ki arive dan tou bann pei Commonwealth. Me selman mon krwar Sesel i sel landrwa ki napa en kondisyon laz ki atase avek. OK. E ki ou panse lo sa lalwa ki gouvernman i donn pansyon bann dimoun ki ti annan bann pozisyon konstitisyonnel pandan Premye ek Dezyenm Repiblik? OK, sa deswit la ou a war bokou kontrovers. Mon ava dir, premyerman, afer zot in met Premye Repiblik 48 mwan, kan Premye Repiblik in dir zis 11 mwan. Sa vedir, ou a pe zis pran sa bann dimoun ki ti dan Premye Repiblik konman, ou pe pran zot konman bann enbesil. Parski, menm si ou ti dan Premye Repiblik, ou ti annan ou en pozisyon konstitisyonnel, ou pa pour ganny nanryen, akoz ou pa'n servi pour 48 mwan. OK? Alors, sa i fini la menm, i defet sa. Aprezan, letan ou pe regard bann dimoun ki dan Dezyenm Repiblik. Bann dimoun ki dan Dezyenm Repiblik, spesyalman bann manm Lasanble. OK, antan ki minis, i annan zis de minis dan Dezyenm Repiblik ki ankor vivan, ki pour ganny pansyon. Sa se Ogilvy Berlouis, Msye Berlouis, avek Dokter Ferrari. Parski zis zot ki ankor vivan, ki ti minis dan Dezyenm Repiblik. Tou bann lezot in mor, Matthew Servina, Guy Sinon, Madanm Sinon, tou bann lezot dimoun in mor. Me prezan nou regard Lasanble. I annan plizyer bann manm Lasanble ki ankor la. Sa ki fer li vin kontroversyel, se zot anvi met Dezyenm Repiblik lo menm nivo avek Trwazyenm Repiblik. Me ou pa kapab fer sa, akoz Trwazyenm Repiblik, bann dimoun in ganny elekte dan en fason demokratik. Ou'n debout kont ou oponan. Me dan Dezyenm Repiblik, sete en sistenm parti inik. Premyerman, si ou, John, ou pa ti en manm SPPF, ou pa ti pour kapab debout. Ou pa ti pour kapab debout, malgre ki ou ti ava kapab ganny sa eleksyon. Alors, lefe ki Dezyenm Repiblik in diskalifye bokou Seselwa pour pran par dan politik, ou pa kapab aprezan servi sa pour ou, konman en fason, konmsi ou pe koriz en lenzistis. Lenzistis, sete pa ki zot pa pe ganny pansyon. Lenzistis, sete ki Dezyenm Repiblik, zot pa ti ganny drwa partisip dan en eleksyon. OK? E letan ou regard sa lalwa, i dir bann dimoun ki'n tenir bann pozisyon swivan. E parmi bann pozisyon ki zot mete dan zot schedule, i annan lider lopozisyon. Me ou pa ti kapab annan lider lopozisyon dan Dezyenm Repiblik, ki ti en parti inik. Ou sezi mwan? Alors, i zis fer en joke of the whole thing. E se pour sa rezon ki i pa marse. An plis ki sa, sa bann dimoun ti travay lo en baz volonter. Zot pa ti ganny lapey. Ki mannyer ou kapab ganny pansyon si ou pa ti pe ganny saler? OK? Ou pa kapab, apre ki ou'n deside pour travay volonter, la aprezan dir ou ava ganny pansyon baze lo lapey ki bann manm Lasanble ozordi pe ganny. Ki ou ti pe fer li lo en baz volonter. Alors, napa okenn landrwa kot sa size pansyon i kapab aplike, me son pli gran largiman kont sa, se parski i ti en sistenm parti inik, i pa ti en sistenm demokratik, e alor ou pa kapab konpar en poul avek en lisyen. Ou bezwen konpar sa ki parey. Me la nou pe fer egzakteman sa. Ya. Byen konpran, pour eksplik mwan, Msye Ramkalawan. Be, Reveran, yer nou'n antann ki Lider Lopozisyon in anmenn en mosyon dan Lasanble about en zafer ki ti a kontan war lentrodiksyon en komisyon kont koripsyon. Ou konnen, i annan en ta komisyon osi, selman napa nanryen ki marse. Ki ou panse lo la? Eski ou krwar i neseser sa oubyen? John, letan mon tann sa mo komisyon, i fer mwan mazinen ki Sesel i annan bokou komisyon. Me selman sa ki Seselwa i bezwen, se komisyon bon marse pour nou kapab viv byen. Se sa kalite komisyon ki Seselwa i bezwen. Sa zafer ki David Pierre in anmenn dan Lasanble, ankor enn fwa, i en lot joke. Sesel nou annan nou Media Commission, pa marse. Human Rights Commission, pa marse. Ethics Commission, pa marse. Tousala se bann komisyon ki sipoze ed nou pei pour li vin pli demokratik. Pour regarde ki mannyer tou bann medya i travay dan en fason normal, SBC i mars byen, lot, Human Rights, pour fer sir ki napa labi, ensidswit. John, letan ou regard byen sa mosyon, se zis ankor enn fwa pour dir nou annan en komisyon anti-koripsyon. E tou sa bann komisyon la, se bann lisyen ki napa ledan dan zot labous sa. Sa ki in anmennen, gouvernman in... Ou pa war tou bann manm Lasanble SPPF in vot an faver? Se parski zot la, zot kontan vot pour sa bann lisyen ki napa ledan. E mwan, de mon kote, ou konnen ki mwan mon dir? Sa ki nou bezwen Sesel, se en lorganizasyon parey sa ki ti egziste Sidafrik avan, ki ti apel The Scorpions. E li, i ti annan sitan ledan, i ti ape met lord Sidafrik, ziska ki i ti arive pour li investigate Prezidan Zuma, e letan i ti pe investigate Prezidan Zuma, Prezidan Zuma ti disband sa lorganizasyon. I ti pe sitan fer son travay byen ki Prezidan li menm li, i ti ankoler. Se sa ki nou bezwen Sesel. E letan nou ganny sa, nou pou nepli koz lo persepsyon, parski ankor enn fwa la ozordi, zot servi sa mo persepsyon konmsi pour donn nou en soz pour dir, a, dimoun ki pe dir sa. Nou ti pou aret koz lo persepsyon e koripsyon, enn fwa pour tou, ti pou ganny eliminen dan sa pei. Sa ki ti pe fer bann aksyon koripsyon ti pou ganny dealt with, ti pou ganny lafors lalwa ganny mete lo li, e ou ti ava war ki mannyer nou pei ti ava sanze. Sa ki David Pierre in prezante, sa in koz ek son bann dalon, e zis konmsi nou annan en komisyon prezan, alor nou oke. Oke. E sa pa pou anmenn nou okenn par? Non, no way. Ya. Msye Ramkalawan, avan ler nou terminen, en pti panse pour nou trwa frer ki lo death row Lezip. Wi, mon ti a kontan dir ki pour mwan, i vreman atriste mwan ki i annan trwa frer Seselwa ki ozordi pe pas dan en eleman kot zot annan en soufrans. Konnen ki pour dir zot in ganny kondann a mor e ki dapre lalwa Lezip pou ganny pann. Alor, mon vreman solider avek tou manm lafanmir, e mon konpran zot dan sa moman soufrans, zot dan mon panse, zot dan mon lapriyer. Me de lot kote, sa ki donn mwan en pti lankourazman, se lefe ki letan mon regard bann rikord Lezip, i annan serten lannen kot zot pa'n egzekit personn. Alor, menm si zot pas santans lanmor, i pa vedir ki zot pou egzekit sa bann dimoun. Mon espere e mon priye ki nou trwa frer Seselwa, zot osi tou zot ava pas dan en sitiasyon kot, malgre ki zot annan en santans lanmor lo zot, me zot pa ava ganny touye, me ki zot ava plito servi en santans prizon. E avek lagras, en zour, zot ava ganny libere, zot ava kapab retourn kot zot fanmir, retourn Sesel, dan zot pei. Ya, mersi bokou, Msye Ramkalawan, pour sa pti panse. Msye Ramkalawan in koz en bon pe lo zafer pansyon e fodre espere piblik ki ape gete, zot in konpran sa e mon krwar zot ava agree ki Msye Ramkalawan in dir sa ki byen. Mon ava remersye ou ankor en kou pour ou letan e mon a dir zot gard randevou pour en lot progranm. Mersi. Mersi. Anytime. I am looking for freedom.